Yaꞈ nyi ngaˇ ha pa suhˍ nyi 75 nyi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ, aˉ nyi htaꞈ maˇ shuˍ, Liꞈ hpu taw bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve hiˉ ka naˉ hehnˇ shehˆ awˬ hawˉ teˇ taw, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw yaˇ teˇ ceuˬ hkaoˍmonˇ htaꞈ pa taw ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ lawn nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ maw maw ha lehˬ tuˬ te laˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui mawˇ jeˬ cawˬ maˇ oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a ciˉ kaꞈ ha lehˬ la maˇ g'a. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ tuˬ te laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, aˉ nyi htaˇ hk'a shuˍ k'oˆ ve ha lehˬ tuˬ awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ laˇ htaˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ k'oˍ lonˉ teˇ maˬ cawˬ taˉ ve yoˬ. Awˬ k'oˍ lonˉ chi lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ keu leh biˇ la tuˬ te maˇ g'a. G'uiˬsha ceh tiˉ te biˇ laˇ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ 40 nyi 40 haˉ caˇ tuˬ maˇ caˇ leh, Saˍtanˍ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Haˉ pui shiˍ htaꞈ hkaoˍmonˇ hpehꞈ la piˇ lawˬ-oꞈ tehꞈ, Saˍtanˍ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, chaw yaˇ lehˬ hkaoˍmonˇ htaꞈ pa taw ceh tiˉ g'a teꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ pa taw g'a teꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi htaˇ, ngaˬ hui ve co ha a shaꞈ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh cuˇ ve pa taw a shaꞈ teꞈ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na ve nyi hk'aˇ suh tuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ.